مرچی۔ کنا دستا ما وتی سالو۔ لوٹتا ما آتکا دے، مجاہد ما لوٹ دے چچکو ہے گئی؟ چچمی ہے؟ آؤ، آؤ۔ آنی تو شادانی، دل گما دل ملتا، بلے میں ساحر گوزی۔ سلام، سلام، یلیں چاروکاں، ہر کجا ئے وش سلامت بات ئے، ما اتکگیں، ہمشی کراچی ءَ بس ءَ ایر اتکگیں۔ واجہ مجاہد صاحب ءِ آروس اِنت، شما وش جوڑ ئے، ورنا پارٹی اِنت، آلو بیمار درستگاں، سو بیمار، دیم نظار گن، دیم نظار گن۔ اور یہ جو کسی کے باروک ہے کہاں ہے؟ دو قصہ کنی، دو شکار بھی ملے۔ اور اولی شے تلی گشینگ بو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ابتدا اللہ نامہ۔ سالوں کے سالوں کے محمد جان، سالوں کے، سالوں کے سالوں کے عمر جان، سالوں کے مبارک منی عمر جان ترارا۔ مجاہد ملوڑ کے میں نے آج کے زمانہ ترارا، وشی با مبارک منی عمر جان ترارا، وشی با مبارک منی محمد جان ترارا، وشی با۔ میں ہستی، بلوچانی ہستی، نوکیں ڈائیلاگ مین۔ او، واجہ شما راز آؤٹ کئیں۔ بگوشی نا۔ یک ڈائیلاگ کیوں بجا نا۔ مرچی ڈائیلاگ نہ جاں۔ دگہ ٹیبے انشاءاللہ نندیں اور شمارا کو دیما انشاءاللہ نوکیں ڈائیلاگ کایاں۔ بامی نوارتا مرچی۔ شیرا، اتکا تئی خاص عارف میر و احمد شپاد واسطہ ای ویڈیو ندریں۔ آصف جان، بٹ وش ہے نا؟ سک وش ہے۔ اے واجہ۔ اے میں پلیں دازن ٹیم ہے، آزیان ٹیم ہے، ماشاءاللہ۔ گلیں چاروکاں۔ اور آ میں سالونک شبیر جان ہیں۔ اے واہ۔ نوکیں سالونک، چونیں چطوریں بجاں؟ چچکو ہے گی؟ چچمی ہے گی؟ السلام علیکم سنگتاں، شما چون ہے؟ شکر ہے۔ سنگتاں، شما کجا اتکگے؟ ما اتکگیں مجاہد سورا۔ اچھا، مجاہد سورا، ہاں؟ جی، ہاں۔ ورا چطور بوتا بٹ؟ سور ماشاءاللہ باز وش، مجاہد بٹ ماشاءاللہ بٹ سورے، باز وش، اسپائسی ہے۔ اچھا، اسپائسی، یعنی یہ اسپائسی انگلش لفظی نہیں؟ بلے انگلش لفظ۔ چی گوشاں؟ بلوچی ہے، گوشاں سوچاکی۔ او، اچھا، یہ گوشاں، یہ سوچاکی چطور ہیں؟ چی قصہ؟ اے سوچاکی ماسا چی؟ اچھا، اے سوچاکی واجہ چیا گوشاں؟ اے سوچاکی ورگا ہوں، اور سوچاکی؟ ہاں۔ ورگا ہوں سوچاکی، کو درائے گا ہوں سوچاکی۔ آؤ، چلو تو، اے جواب دے لو۔ ہاں۔ بگوشتے نو۔ آؤ، ایکشن۔ بگوش، آؤ۔ اچھا، اے واجہ، اے سوچاکی چیا گوشاں؟ اے سوچاکی۔ اچھا، سوچاکی۔ آہو۔ اچھا۔ ہر کجا ئے سلامت بات ہے، سبسکرائب کریں میں چینل ولید داؤد۔ اللہ۔ السلام علیکم گلیں چاروکاں، دوستاں، عزیزاں، ما ہمشیں چی انتظار ہے سنگتاں؟ سالوں کے، انشاءاللہ ما رویں۔ میں سرکماش واجہ صادقیں، صادق بشیر چا آزیانا۔ بشیر چکیں داد محمد، داد محمد چکیں دور محمد، دور محمد چکیں پدا داد محمد، چدی من نزاناں، میں زیارت کلگ سربراہیں۔ اور ادے ونڈو منڈواں۔ تو آسے میں مہمان خاص، چہ گترا، گترا کوئٹہ۔ واجو جان اتکا۔ یہ آسے ویڈیو صدیق پل ہے، احمد پل ہے، عارف میر ہے، پہ آزیان ندریں۔ ٹیم ہمدائیں بھئی، ایشیں۔ خان بیگونے، خان بھائی بیگونے۔ سالو پیدا کے چکا۔ ساں چہ وشتریں گپ چہ کہکنیں سالو پیدا کے ہمیں گپا کشتا۔ اللہ منی دست بگیر، سامر منی سالو کے۔